Xosə Tolış TV təmşobıkən. Jıqo zındəm ki, Qızbəs xanımi sohbət bo şımə marağin be. Yəni ki, ım qılə adi qılə tolışə zənən xəyləği həyote. Bəmono əv bəçəy qorə əzize ki, əv çəmə mahniyon rost kardə, çəmə mahniyon perosnidə, bəmono əv və çəmə tolışə mədəniyyəti irsi oqətdə. Jıqo zındəm ki, bo tolışi mədəniyyəti tarixi ın kadron zənqin, qılə dəyərinə materialon bəben. Yəğin ki, keynəsə bo video materiali qorə əməniyən bə yod dəvənon. Yəni mınən bəştəno qılə fəxr zındəm ki, ımrujnə ruji Dodo i vırədə bə kadr eqındəm. De Dodo tanış bimon, əmma qıləyən ko heste ki, Dodonən ıştə peşonə omə xanımon omutdən, əvoni təkmil kardən, əvoni perosnidən, yəni bəçəy qorə ki, ın honi ki heste, tolışi honi bə hışki nıqıni. Isə şıməni dı qılə xanımi tanışım karde pidə. Im xanım, çətemon vote, çı yolə Dodo kinə, əçəy məktəbi dəvom kardə. Bəmono hejo bənə Dodo qılə əzizə xanıme. Səlamun əleykum. Şımə kef-əhvalon çoke? Sağ ol. Ya, üzrə vırədə bıbun, deyəsən, ha? Yox, yox. Sonda kardə, nə? Bu ki, sonda kardə. Deyəsən, bəs yox, dəvom edə. Allah, Allah, Allah. Xoşlamış oldum. Çox xoşlamış oldum. Iştəni tanış bıkən deəmə, de çəmə Tolış TV tanış bıkən. Şımə yolə Dodo nom çiç be? Gülbacı. Gülbacı kinon? Şımə nom, familiya, keynə şımə Məmmədov Şərəf. Məmmədov Şərəf. Qulam qızı. Qulam qızı. Qulam kinə. Qulam kinə, maşallah. Moə nomən Gülbacı be. Gülbacı. Rəhmət bıkə. Şımə kədə məşq kardə, ümumiyyətlə? Ya əv bə rəhmət şə be, şımə zəmonədə ki, təqəti bıkə. Çəmə kə ve əvoy. Həmişə qırd əbimon, ahandimon. Uzrım pidə, bəşi şudə. Bə şımə kə əvoy, ahandiyon. Əvoy çəmə kə, mahniyon omuti, bəyatiyon omuti bəmə. Sıxan bızi, jıqo bəsə ləşənim ki, yəni mı bəşe bırro bəşe nəzınim. Peşo əv, valla, mandə be, noxəş be. Bu qədər zıvon kardə be, əmə tı çımı oləton tankə, tı bışi deəvon. Mı bacarmış karde əzınim məni. Tı bışi, i kərə, dı kərə omuteş. Şukur bə Xıdo, ımon şımə şukur karde. Im qılə professional məsləhəte, bışi, omuteş, çünki ım qılə şeye ki, hiç kəs çı moədə artist beşedəni, artist bəştən kefi qıydəni ki, artist yəni şımə mədəniyyəti uğraşan. Hiç kəs artist çı moədə omedəni, yəni artistəti ım qılə koye ki, hukmən pərdə ki heste, çəkinmiş və xəcolət kəşdə, ın pərdə ki heste, ın pərdə, bax, peqətə bıbu və artist ıştəni təmşobıkən vədə sərbəst hiss kardəni. Im yəğın zındəm ki, professional bir məsləhət bıdə ki, i-dı kərə bəşeş, inşallah. Bı mahni handedən ən gurə sədo şıməkuye, ya qıləyən xanım heste, əçəy sədon çəte? Ən gurə sədo bımikuye. Çımı hovəkuyən heste. Sədo həmməkuyən heste, elə bil ki, əvon musiqi çok qətdənin, əvonku jəqo problem ni. Elə bil ki, ənəşon handə, yəndı çaş kardə, ko mane konco biri lozime. Hiç sərbəst əv nəməzın. Əslən, mı zındəm ki, şımə ansambli nom Nənələr be, əmma şımə bı nənələrədə şıko bırə kardə. Bəştəni məni piyəjeni vardə, şımə xanım hələ, hələ şımə həmmə, həmmə nənə bu. Yaşım bir nənə. Lap əla. Şımə, jıqo zındəm ki, şımənən arzu kardən ki, çəmə milləti ıştən televideniyaş bıbu, yəni ki, əmənən şıməni rə-rə bıvinəmon. Şıməni bə Cənub TV dəvət kardən? Peşəmon. Mı oxo bıdəm, bıbu, məsələn, qıno baxşə, çımı jıqo provokasion sualon jıqo bıdəm. Mı bıdəm, şımə ıştən bəzıniyon, pidə cəvob bıdən, çünki vəziyyət jıqoye ki, şımə har kardə sıxan, şımə məsuliyyət tələb kardə. Çünki şımə qılə kədə milləti, tolışə milləti numayəndon. Cənub TV-ədə şımənışon hiç bə tolışi hande məsəşon ni şıməku. Çoko bedə, Bokuədə şımə bə tolışi handon, bə şımə votdən bə tolışi bahandən, Cənub TV-ədə çoko handon? Əyo tələb kardən, əyo tələb kardən. Deməli, bo Boku təmşobıkən marağine şımə tolışi. Əmma Cənub TV-ədə, ədə tolış heste, jıqo fik kardən ki, ənə tolış lozim ni. Çı bızın, əyo tələb kardən, əyo ıştən votdən. Əyo ıştən votdən. Çəmənən tolışon. Məsələn, Cənub TV-sən Bokuə məni ve dəvət kardən. Ve dəvət kardən. Çəmə tolışonən jıqo çı Cənub TV-ədə çəməku tələb ome ki, rə-rə çı milləti TV-ədə dəvət bıkən. Ki millət, ım həqiqətən Cənub TV qılə xoy tolışə millətən jidə. Çımı votəmon ki, 80 faiz əhali tolışe. Şərəf xanım, şıməni bə Bokuən dəvət kardən? Bəli, rə-rə dəvət kardən. Bəli. Bo səti söhbət eqıne ki, bə Boku dəvət kardən, bə şımə tolışi tələb kardən bo hande. Şıməni bənə tolışiyən təqdim kardən, jıqo? Bəli, bəli. Ha. Çı curə, məsələn, təqdim kardən? Əmə ın təqdim kardən ki, Lənkəran Talış folklor ansamblı. Xoş. Yəğın ki, tolışi nomə qəte bəpeştən tələb kardən ki, bə tolışi bahand, hə? Bahand, bəli. Bəvəndən bə tolışi. Əvon veyşon pidə. Bəvon vey maraqlı. Əvon vey maraqlı, əvon veyşon pidə. Bo hande, deməli, jıqo bıvotəmon ki, milli maraq heste, yəni bəmı kom be, milli və musiqi maraq? Milli maraq. Milli maraq. Məsələn, bı dəğədə, Bokuədə bə milli adət-ənənə həddindən maraq vey. Çok. Deməli, əmə qədə-qədə ovaştəmon bə 21-minci əsr, bə sivilizasiya əsr. Əgərsə əmə zınəmon dövləti fikədə assimilyasiya sistemi heste, yəni ki, milləti şe-şe ov bıbu Azərbaycan milləti dılədə. Bəmono, ım dınyo səviyyədə, qıləy qlobal səviyyədə qıləy çətinə ko ni, əncəx bəmə ıştəni çətine, əmə bənə milləti qin be pidə ni. Be bəzne ki, dövləti məqsəd ıme ki, humanitar məqsəd ıme ki, bıdə arədə millətiyyəti nıbu, millətiyyəti nıbu. Əncəx əmənən vey mehribonə millətimon, əmə bəpimone ki, əmənən co milləton dılədə ıştə milləti tərənnüm karde bıznəmon. Hələ ki, mı jıqo zındəm ki, Şərəf xanım, dodon əməni təqdim kardən, əməni bənə milləti, çəmə milli musiqi təqdim kardən. Dövləti borce ki, ıştə milli irsi oqəte qorə təminat bıdə, yəni ki, bı koədə, bı musiqi inkişafi koədə qıləy maddi marağışonən bıbu. Yəni, mı jıqo zındəm ki, dövlət zəife bı koədə, əmma mı məstəm ki, şıməni bəzi məşhurə odəmon, biznesmenə odəmon dəvət kardən, bə şımə çokə maddiyyat rosnedən, koməqəti kardən. Əmma bə şımə çı curə bıvotım, bı di vırədə, üzr pidə, peşkəş məni, bə şımə yaşayışi xeyre. Şımə bə vəyonən şedənən? Bəli, şedənən. Bə vəyonən şedənən. Məsələn, Boku odəmondə ən məşhurə odəmon ki heste, şıməni ki dəvətış kardə, məsələn, həm bə vəyə, həm bıvotəmon ki, bə qıləy день рождения bıvotəmon, ad günü bıvotəmon, mərasim bıvotəmon, qıləy yubiley bıvotəmon? Muğənni vəyədə, əğlon vəyədə vey bəmon. Muğənni əğlon. Muğənni əğlon vəyədə vey bəmon. Dəvət bəşmə. İlhomə Quliyeva vəyə be, əy bimon. Ha. Sevda Ələkbərzadə vey əmənış bardə. Çəy hovə vəyə be, Emma vəyə. Ha. Əy bəmon. Əy ımənən tolışi handə. Şımə əmənən həçə oməmon ki, bə vəyə dəvət bıkəmon. Bınədə vinəmon ki, vədəşon sə. Yəni tolışon bıvinən ki, millət, ın hovonən, əgər kisə pidəşe bə vəyə barde, hiç nıbu, i manqi bənav biye, i manqi bənav azənən oməm, əncəx vədə təsadufən qəde, yəni 17-də vəyəşon heste, şəvırəşon heste, 18-də çəmə vəyə. Be bəzne ki, kisə nırəsi. Şəvırə bəzne, yəni manqi çandədə vəyə? 17-də ne. 17-də ne, 18. 18 çəmə. Bə 18 ıştəni bırosnən. Hə, 18 можно. 17-də nimone vəyə. 17-də ıştə. 18-də, 17-də bə göy güləşin yo. 16-də. 16-də. Ha, onda bərəsin. 17-də. Bərəsin. Bərəsin, inşallah. Yəni, votım pidə ki, kisə boştə plan kəştə bu, vəyədə nənon biye, bəpe sıftəku çımi fiki bıkə. Çünki əmə təsadufən, əmə i manqi bəpeştə bə vəyə bəbe, əmə sə bu vədə se oməmon. Yəni ki, əgər mı şəxsən jıqo zındəm ki, vəyədə... Bəzən bardən bə vəyon, votdən ki, filonkəsi vəyədə nənon çokşon iştirak nıkardə. Nənon bəçəy qoroş çoki iştirak kardən ki, hiç kəs bə nənon votdəni. Nənon nıştən, bəsə eştə kəs ni, bu ki sə handə kəs ni. Nənonku bəpe tələb kardə bıbu. Əgər kisə pidəşe vəyə marağin bıbu, söz bə votən bə artisti qılığ dəşe lozime, artisti tarif karde lozime ki, hə bu çok iştirak bıkən. İnşallah, çəmə vəyə bə video bəkəşəmon, inşallah, bəşmə təqdim bəkamon. Jıqomon zınə ki, vey bə şımə marağin be, ımrujnə çəmə vindemon, tolışi vindemon, tolışi məkanədə, tolışi vilayətədə, Lankoni Sepoədi diyədə, bı xosə soədə, ıştənımon vey rohət his kardə, de dodo i vırədə, dəçe hovəkinə i vırədə, dəçe həyat həmro i vırədə. Xıdo əvoni mehribon bıko, Xıdo bəvon umr bıdə, Xıdo təmom xanımə və i şəvərədə xeyr-bərəkət bıvədo inşallah. Sağ olun. Xıdo bəvon komək bıko. Sağ olun, sağ olun. Xıdo ğəribə ölkədə bəşmə komək bıko. Sağ olun. Sağ olun. Xudahafiz.